Шумбратада, ялгат. Тячи мон мувонь эрьхке пети. И няфтян аф оцю эрьхконьконь ужанянц. Тоса эрьхке тона бокса, а тяса вага эрьхксь. Конечна, эшелямс пяк рдазу ведсь, но кудонь нармоненди цебярь. Сетьме. Тяза ба озамс беряконяти и ванондомс веднять лангс. Уледа шумбрат.